بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Валлай, вай къоман юкъахь хуьлуш дерг хӀун ду техьа аьлла, вуьсуш, цецвуьйлуш, хӀора дийнахь сов тӀехь инзарвуьйлуш хӀуманаш го хьуна тахана. Цхьа видео ю, видео тӀехь дӀа а гӀиттина, мажош дӀа а ягӀиттина, керистан гӀаскхишан шаьш а, шен къам а дохийначу дийнахьа дӀа а гӀиттина, эшар локхуш бу кхуьш, ойла йе, шайн мостагӀчунна эшар локхуш бу кхуьш. Площаде дӀа а гӀиттина. Валлахьи, мича кхача гӀерташ ду техьа, я нохчийн къам, мича кхача гӀерташ бу техьа шу? ХӀун ойла йолуш нах бу техьа шу? Шу мичахь бина а, мичахь кхиъна а бу техьа, олий, цецволу хьо, я АллахӀ Дела, оццул гӀопал муха хир ву бусулба стаг тахана, шен динан дуьйцур дац вай, шен къоман тӀехь лелийна долу хӀуманна тӀехь оццул гӀопал муха хир ву, олий, цецвуьйлу хьо, адам, я Рабби везан Дела, шу мичахь кхиъна бу техьа аьлла. Тахана и дегӀнаш а дина, площаде дӀа а гӀиттина, шайн муьжган, керистан и эшар лекха эхь ца хета шуна? Тахана хьан дай-дай, хьан ден ден дай, хьан ден наной, хьийза а беш, махкара а бохуш, байа а бойуш, арабаьхначу дийнахьа араваьлла кхера эшар лакха, ойла йе аш? Дезткъе шо бен ца даьлла шуна. Хьан дай а, наной а, байа а бойуш, хӀаллакбеш, сийсазбеш, шайн махкара а бохуш, ах къам, мел кӀезга а ах къам делла шуна цу дийнахь. Вай нохчий, ах къам, ах къам мел кӀезга а делла шуна. Цул тӀаьхьа девлла долу тӀамаш дуьйцур дац вай. Мел долу къам махкара а деккхина долу ди ду шуна, аша даздеш дерг. Элементарно шайн телефон хьаэций тахана, продвинутая молодёжь ма ю шу, телефон хьаэций, GPT чу язъе иза. GPT чу язъе, яра хӀун ди ду яра, али, 23 февраль, хӀун победа ю акхар праздновать деш дерг, али, просто язъе ма е Россияс, хӀун ду цара праздновать деш дерг, али. Тахана шайн мировой война выиграть дина оцу дийнахь же нохчийн къам махкара а деккхина. И ду-кх цара тахана даздеш дерг. Тахана хьажа хӀунда ца хьожу? Нохчашна праздник дуй 23 февраль аьлла язъе. GPT, керист нах йина йогӀу иза. Масалан, бац, и чат чу язъе, интернет чохь дерг мел кӀезга а девза хьуна цунна. Кху дуьнен тӀехь доьдург а девза хьуна цунна. Цо хьаэр ма ду хьоьга. Лар тӀехь волуш волу нохчичунна язъе, лар тӀехь волуш волу нохчичунна праздникам илла-билла дац иза, траур ю аьлла язор ю хьуна цо. Тахана оццул гӀопал хила йиш ма яц тахана, нохчи а волуш волу, нохчи чохь кхиъна а волуш волу сег, жима сег. Цундела цхьа жимма сема хилийша. Тахана хьайн къоман тӀехь оццул хи гӀийло йина долу ди даза муха дийр ду ахь, иза траур ярам дуьйцур дац, даза муха дийр ду ахь и ди? Тахана иштта хуьлийла ма дац вай тахана, бусулба ду бохуш долу вай, я мостагӀа, хьайн мостагӀа мила ву ца хиъча, хьайн тарих хьуна ца евзича, хьайн дайшна, наношна тӀехь хьуна лелийнарг ца девзаш, хьо муха вагӀа валла хьо кху дуьнен тӀехь?